Cover kurina dikhabo pare toh, opor te uthise koile na. Itya bi sabi, bishi dur uthi bole ase. Ena ase de, Kisam town tu etu ase de, bishi bhal jaga ase de, Kisam town tu. Sabi, ena ase. Moza dikhi ase, sabi. Ena ase. Ekta ase de. Hello guys, welcome back to my channel. Finally, moi Kisam te ahi kena ase de. To, apni khan bi morom para skip na kuri kena sai dibi. Moi para Kisam olop aji tu explore kuri kena dikhai dibo. Sai thakibi de etu. Aru notun ase koile tu, morom para subscribe kuri kena rakhibi de. Moi jaga jaga te explore kuri kena dikhai dibo apni khan la de. Jo. Sabi. Kisam la road tu ena ase de. Complete tu howa nai, hoile bi ena ase de, itya tu 50 percent tu complete hoise. Sai lobi, moi olop explore kurina dikhai dibo de, alak bi. Sabi, bacha khan ball kheli ase. Sabi, tower. Titi khan la ghor ase de etu. Sabi. Machi rin dal. Machi ya. Machi ya. Sabi de. Penalty mari bole ase. Wow! Pokma ni nai nya sarjan. Wah, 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 wah. Sabi guys. Tower te uthi kena ase de, moi apni khan la de dikha bole. To itya athai ase. Aru bi bishi uthi bole ase de. Uthi bole bhoi lage o moi to. Sai lobi. Ena ase. Aboi, hey. Iman dur uthi bole ase, sabi. Yate uthi bole to bhoi lagi to, itya to. Poila to uthi thakise. Hoile bi itya to bhoi lagise de, sabi. Ena ase, ghor khan bi. Kisam town laga location ase de. Aru utu tu dangor ena ase. Sabi. Bacha khan bi uthi ase. Moi la piche te, sabi. Ena ase. Atha te ase de eta. Sabi. Ena ase. Aru opor te clouds dikha tu etu moikhan la bosti ase de, Bokphor. Etu ase Kisam town la church. Sabi ena ase location tu bishi bhal ase de. Sai thakibi moi opor te uthi kena bi dikhai dibo de. Wah. Etu ase de. Etu Kisam town na. Aru utu tu Chiki Bongor ase de etu. Aru last wala tu Richim. Etu ase de. Ena sabi. Scenery bishi bhal ase de, hoile bi moi opor te uthibo napare, sob tu dikhabo napare de. Poila tu bishi uthi thakise, hoile bi itya tu bhoi lage. Pura hoa phale tu bhoi lage ase itya tu. Pura cover kurina dikhabo pare toh, opor te uthise koile na. Itya bi sabi. Bishi dur uthi bole ase. Ena ase de. Kisam town tu etu ase de. Bishi bhal jaga ase de Kisam town tu. Sabi ena ase. Moza dikhi ase sabi. Ena ase. Ekta ase de Kisam town. Apni khan bi sabole mon jai koile to ahibi de. Aru white dikha tu etu Catholic church ase de Kisam town laga. Opor te uthise koile tu etu khan sob bhal para dikhi bole asile. Hoile bi risk lobo napare de, etu opor te uthi bole tu chance te nai, sabi, ena ase de. Etu tu 10 percent ena dikhi ase yate para tu. Kile sob uthi kena tu cover kuribo napare na. Opor te uthise koile tu ena dikhibo tu bhal para. Le, diktar ase de. Climb up kuribo napare itya tu. Pura hoisile bishi bhoi lage uthibole. Sabi etu road tu na, moikhan bosti ja la ase de. To mountain, thik mountain tu etu moikhan la bosti ase. Clouds bi de bishi dikhi ase, etu moikhan la bosti ase de. Moi olop zoom kurina dikhai dibo. Sabi. Tate bi post ekta dikhi ase na. Etu moikhan la bosti ase de, Bokphor village ase etu. Etu ase de. Explore kuribo mon jai khan tu eni ahibo pare de. Bishi ase tate explore kuribole na. Sabi ena ase, bosti bishi dikhi ase yate para tu. Sai lobi. Ba, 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 ba. Apni khan la bosti bi kunba dikhi ase koile tu comments kuri kena kobo pare de. Sabi. Aro ekta waterfall yate para bi dikhi ase. Etu white kuri kena dikha tu moikhan para tu etu Tangchu de koi kena mate de. Etu. Tangchu de ena mate. Etu 1 kilometer opor te, etu opor para giri kena ahi ase. Osor te jai kena moi ek din tu dikhai dibo de, sabi. Ena ase. Aru Khiamniungan side te etu khan ase. Bishi dikhi ase bosti. Alag alag. Eman bhal jaga ase de eta. Wah, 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 wah. Moza ase de. Sabo mon ja khan tu ahibi de. Kisam town te. Etu ase Kisam town. Ahibi de. Apni khan bi moi dikhai dibo. Sabi. To chalo, aru bi bhal bhal dikhai dibo. Sai thakibi de. Subscribe kurina.